Arwiskai rikīwiskan bētan teinū ast, gērwis auskraida gremtwei swāise grēmans saulei, auskendintjai saulei teinū. Teinū ast wakkars, saulei auskenda, be as dirēi en stawīdan debīkan bebrun buttan, bebrun buttan. Be dabber teinū kirdīwuns be biskin widāwuns, kāigi aīns bebrus sākuns en undan, sākuns. As arwiskai ni endirīwuns, kāi stan bēi bebrus. Mazzi, lai būtwei dīgi laūma. Eīsku. Mennei perwaidinna si, zwīrimans spārts padīnga. Teinū en dabbai spārts padīnga swintintwei. Perwaidinna si, kāi wisāi kwaitēi ēitwei aptiktun wassaran. Arwiskai rikīwiskan bētan. As mēri, šandēinan ast pirmā dēina, kaddan gērwis tēt gremja, be bebrus ēit dīgi aptiktun wassaran, anga turri swāise saūlis rītuns, saūlis dēinans. Dēinans. Tkums ainunts pra laddan, kirdīwuns ainunts lēzuns pra laddan, be lads pastāi lēmts. Stawīda ast grazzi dabba teinū. Spārts grazzi, spārts grazzi dabba. Wassariska. As wīrst klausīwuns dabber kawīdan kērdan gērwin grēmans. Sēimans ērdiw.